Rifma o derin fikirlerä bir islää bir anahtar. Onun yardımınnan peetçilär görünmeyän işleri ortaya çıkarêrlar, zenginnederäk bizim ruhumuzu. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä "Lafedelim" büük alaylan programamız. Hem büün bizim musaafirimiz anılmış gagauz peetçisi İvan Milev. İvan Nikolaeviç, hoş geldiniz bizim programamıza büün. Çok saa olun, ani çaardınız. İvan Nikolaeviç, siz bizim bir sevgili musaafirimizsiniz. Neçin ki, ani siz kendi yaratmalarınızlan zenginnedersiniz bizim ruhumuzu, gözäl gagauz hem rus dilinizlän zenginnedersiniz bizim dilimizi, leksikamızı. Onuştan, ani biz büün gözäl bir programamız geçirecez, da lafedecez sizinnän, taa derindän tanıyacez sizi. Taa derindän tanıyacez sizin yaratmalarınızı. Bizim dä saygılı siiredicilär eni-eni işlär sizin için üürenecek. Bizim programamızda biz savaşêrız tanımaa insanın biografiyasını, onun geçtikleri işlerini, onun zorluklarını, bekim sevinmeliklerini. Elbetki, ilk soruşum olacek ölä: neredä siz duudunuz, nasıl geçti sizin küçüklüünüz, ne türlü aylenizdi? Bän komratlıyım. Anam, bobalarım, bobam da, dädularım da, onnar komratlı. Bän halis komratlıyım. Bän duudum 1949 yılda, sentäbrdä. Te bu yıl tamannadım, şindän sora te tamannadım 74-ü. Atlêêrım 75-ä, yubiley önümüzdä. Bän şindän sora yıl günü bän bulunêrım yubiley içindä büün. Allah versin sizä taa çok-çok yıl. Bizim aylemiz, nicä o vakıtlar, bizim büük aylemiz. Anam, bobam yarattı sekiz uşak. Bän dä onnar... Siz kaçıncıydınız? Bän dördüncüydüm. Benim önümdä kızlardı, sora bän, çocuk. Dördüncüyüm, sora kız, sora genä çocuk, hem çocuk. Oldu beş kız, hem dä üç tä çocuk. Büüdülär. Te şindi iki kız kardaşım şindän sora yok bu er üzündä. Onnar şindän sora dinnenerlär. Küçüklüktä vardır mı ölä kolaylık tanışmaa literaturaylan? Ne zaman siz bu derin, derin yazılarlan tanıştınız? Açan bän küçüktüm, bän gezärdim şkolaya. Evdä biz lafedärdik gagauz dilindä. Bu ananın, bobanın borcu, ani benim anamın borcu, üüretmişlär beni gagauz dilindä. Hem dä hepsi, kim bizi işider, onnarın da ana-boba borcu, bir ayozlu borcu, üüretsinnär uşaklarını ana dilinä. Sora yaşamakta ne soy razgelecek dil, üürenecek uşaklar. Ama büük borç, bunu üüretsinnär. Gidärdim şkolaya, beenärdim okumaa, beenärdim poeziyayı, beenärdim peetleri. Da herbir yortuda, şkolalarda bän annadardım poeziya. Annadardım, zerä nicä üüredici annardı, ani bän var nicä annadayım, bendä vardı bezelli bu talant da, verärdi bana. Olardı sizdä, da, olardı, gözäl olardı şiirleri. Da bän sevinärdim, bän kolay sölärdim. Ama anam, bobam, onnar sevinärdilär. Da açan gelärdi musaafirlär, onnar hemen bana sölärdilär, zerä bän, şindi vardı kızlar bizdä, bän dä oolu, da onnar pek, pek gogorlanardılar, ani var te oolum da. Annadardım. Benim bobam, o becerärdi, o laf ustasıydı. Da o açan annadardı bir şey, nicä bän seslärdim, nicä ölä bana pek görünärdi meraklı. O nicä bir, sansın bir artist gibi annadardı, açan bir şey, bir annatmak. Yaşamasında, ani sora şey görmüş. Da te bezelli bän ondan... Çektiniz, bobanıza çektiniz. Bobamdan çektim. Ama anam, o da beenärdi gagauzların manilerini. Da çok türlü manilär sölärdi, okardı. Hem çok türlü mani çalardı. Da bän tutêrım aklımda o manileri, taa o vakıtlardan var angısını. Bir şeylär yazdınız mı, yapraa geçirdiniz mi o manelerdän, kaldı mı? Bän geçirmedim yapraa bir erä, ama açan bän yazêrım gagauzça, benim aklıma geler bu ritmalar, bu gözäl laflar, bu gözäl rifmalar. Gagauzların ki onnar bilmärdilär, kerä anam bilmärdi yazıyı, bobam bilärdi, dört klass bitirmişti. Ama anam bilmärdi okumaa. Bilmärdi okumaa, ama maneleri, çok türlü maneleri çalardı, annadardı. Da bän duyardım, deerim, ne fasıl bu iş, gagauzlar bilmeerlär okumaa, ama ne gözäl gider ritm hem dä rifmalar bu manelerdä, ne düzgün gider. O kadar onnar melodik kurulu. Da, onnarda melodiya da koyulu, ölä muzıka. Sora bitirdiniz okulu. Okuldan sora angı yolu seçtiniz? Bitirdim okulu bizim beşinci okulda. Sora bän gittim tehnikuma. Bu rusça demää ona строительный техникум. Bu yapı kurmaa. Orada onu bitirdim. Şükür Allaha, bitirdim. Sora da açan bitirdim, armataya gittim, nicä hepsi gider. Armatadan sora istedim taa ileri üürenmää. Da gittim Odesaya, orada arhitektura fakultetini bitirdim. İşledim arhitektor, işledim строитель. Oldum, yapardım kendim proekt, kendim dä olardım nicä prorab, yapıları kurardım. Olardı bölä iş benim yaşamamda. Sizin diil sade diliniz incä, ama eliniz dä incä o zaman. Ölä, bän pek beenärdim bu resimci tarafını. Neçin zerä arhitektorlar lääzım becersinnär resim etmää. Benim bobam da, onun da eli, hemen bir şey, biz açan küçükkän şkolaya gidärdik, hemen o bir şey bizä yapardı, bir resim. Da bän şaşardım, deerim, e bak, o ne kolay yapêr. Naşey, te lääzımdı bizä orada bir şey, bir köpek mi, bir kedi mi, naşey, bir tavşan mı, açan taa küçükkän şkolaya gidärdik. Da pek kolay onnarı çizärdi, da bän şaşardım. Ki biz ölä hem onu, hem bunu bobamdan çekmişiz. Çekmişiniz. Sora aylenizi kurdunuz, evlendiniz, uşaklarınız var. Onnar sizin yolunuzu seçtilär mi acaba? Yok. Sizdän çekmedilär bu? Çekmedilär. Bir oolum, küçüü, Kişinövda yaşêêr, işleer orada. Bir dä oolum taa Belorusiyada, orada torunnarım benim, şkolaya giderlär torunnarım. Ama bu oolum, ani Belorusiyada, o injener. O da çekmiş o zaman sizä, injener, genä sizin kam-kam. İnjener. Neçin? Çünkü bän arhitektor, bän hem dä bu yapıcı, konstrukţiya tarafından. O da, o konstruktor aeroplannara. Da, naşeysä bizi ölä çekti. Çekmiş, çekmiş. Eşiniz nasıl kableder bu sizin talantınızı, ani yazmaa bölä rifma? O sizin, acaba sanêrım, ani ilk kim sesleer sizin yaratmalarınızı, o eşiniz. Ölä, benim eşim, biz ondan nicä iki dal bir fidandan. O çok bana yardım eder. Kerdän dä, ani ilkin bän ona okuyêrım. Da o sesleer, da o var nicä sölesin, ani bän pek ölä annamam yok, nicä sän yazêrsın, ama te nicä bän işiderim, burasını bän annayamêêrım, ya da burası lääzım olsun taa uygun, taa açıklı, belli olsun, bu frazayı lääzım sän düzäsin. Da bän alêrım da düşünerim da bakêrım da kerdän dä, ani açan bän okuyacam bir başka kimseyä, o annasın, birdän annasın, ilin annasın. Olmasın ölä, ani zor annamaa, diil lääzım ölä olsun, bu lääzım olsun ilin, kolay da birdän insan annasın, ne isteerim söleyim. Var mı şiiriniz, angısı adalı eşinizä? Yok. Gördünüz mü? Yok. Bunu siz kaçırmışsınız. Bir şiirlerinizdän, bekim, bölä sevgi için, bekim, bir şey var nicä bizä okuyasınız? Bän var nicä okuyum, ama bunnar şindi benim önümdä redakţiya, Görginin Topalın şiirleri. Biz Görgiylän yazdık bir kiyadı, ilk kiyadımızı yarıya yazdık. Sora ikinci kiyadı o yazdı taa çok, çünkü o genç, bän yazdım taa az, çünkü bän oldum onun nicä redaktorı. Hem ilkin, ilk kalburdan bän geçirerim onun yaratmalarını, zerä o nicä genç, o yazêr çok, o var nicä kalksın saat 4-tä, 5-tä, yarım saadın içindä yazsın beş mi, 10 mu strofa, da koyêr bir tarafa, da hiç bakmêêr. Da o bana var nicä telefon etsin, deer ki, bän sana yolladım senin elektron poştana, da sän al da bak, tırmıkla onnarı. Da bän bir kalbur geçirerim, sora taa bir kalbur, zerä Görgi yazêr gözäl, şıralı, şekerli, ballı, ama lääzım şekeri oradan çıkarmaa, kalsın bal. Annadım. Da orada bekim kimär kerä o ölä, ne söleyecek, ölä biraz dallı yazêr. Da o dalları da çıkarmaa, da kompoziţiya olsun, uz annaşılsın. Olmasın ölä iiri-büürü kompoziţiya. Ama pek beenerim nicä o yazêr, o yazêr gagauz dilindä, o yazêr rus dilindä. Bän sanêrım, ani onun gibi poet, te burada bizim Gagauziyada, siirek var. Bizdä var çok poet, ama o, onnarın arasında bir, ani var nicä sölemää, lider. Annadım. Annadım. Bir şiir bizä. Aha, var nicä okuyum. Te, bu şindi Görgi Topalın şiiri. Bu Görgi Topalın. Ama siz redaktorunu yaptınız. Redaktor. Bän geçirdim onnarı, nicä demää, iki kalbur. Sora da gittik taa üüsek mastera, taa üüsek redaktora, o Todur Marinoglu. O ölä bakêr, ölä islää görer hepsini nicä baalı, da deer, burasını diiştir. Te git evä da bura diiştirin. Çaarêrım Görgiyi, buluşêrım Görgiylän, diiştirer, ne o söleer, biz yapêrız, deyecek. O kendi jurnalist, da bu lafların baalantısını hem dä gagauz dilini, o kendi dä yaradıcı, o kendi dä gözäl yazêr peetleri. Da o hem redaktor, hem peetçi, hem gagauz dilini biler, hem şkolalarda getirer gagauz. Gagauz patriotlarından birisi. Hem dä patriotları. Buyurun, okuyun. Bizim büük dostumuz, da bitki iki redakţiya ondan da geçirdik. Da bakêrız, deyni olsun, ölä, ani açan okuyacez, belli olsun. Te şindi canabını sesleyin da bakın ne deyeceniz. Sabaa türküsü. Ama bu, nicä söledik, ani şkolniklerä üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı klasadan. Onnarın fikirinä görä. Güneş bizä selâm verer, Saabi bizä pek seviner. Biz karşılêêrız dannarı, çok metinneriz Allahı. Ona türkü çalêrız büün, yaşamamız gözäl, düzgün. Allah uşakları sever, dostluu sevmää O üüreder. Pek gözäl, pek kısa sıracıklar, ama pek derin fikirlän yazılmış bu şiir. Var derinni, ama bu fikir, nicä demää, şkolniklerä görä. Biz savaşêrız yazmaa ölä, deyni uşaklar annasınnar. Uşaklar annasınnar. Dönelim sizä. Ne zaman ilk kerä denediniz kendi yazınızı? Söleyim da, pek fasıl bu iş oldu. Açan bän çıktım pensiyaya, bän o zaman çekettim yazmaa. Ama taa aylak kaldınız, taa çok zamanınız oldu. Da hiç bilmärdim, ani olacek bölä, bu zanaattan bän tutunacam, da yazacam, da kiyat çıkaracam. Ama şindi bän te Görgiyä söledim, ani olêrım redaktor, da bän onun dizayneri, bän onun prodüseri, çünkü o çiftçi da, onun vakıdı pek ölä yok. Bän onun... Ne zaman siz Görgiylän tanıştınız? Ne zaman sizin ölä oldu ecelinizdä, ani siz onunnan tanıştınız da bölä derindän barabar işleri yapêrsınız? Tanıştık, bu, bän sanêrım, Gökteki Bobadan geldi ölä bir haber bizä, bizim canımıza, da biz buluştuk. Da açan bän onunnan buluştum bir literatura topluşunda, onun dostları dostlaştırdılar beni onunnan. Ama bän deerim, ne onnar dostlaştılar beni bu vulkan işli? Hem dä Görgi ölä, ani işlär çok dışarda, kırlarda, ölä kara. Da deerim, beenmedim bän ölä. Anda sora bir kerä çaardı beni bir tarafa, geçti bir parça vakıt. Bän okuduydum benim peetlerimi. Da o beenmiş, beendi, nicä bän okudum, da o bana deer: bän dä yazêrım. Ama dostlar maasuz tanıştırdılar beni, biz iki poet, bilmää biri-birimizi. Ama bän komratlı, ama o vulkaneşli. Da sesledim onu. O gözäl lafeder gagauzça, gözäl erleştirer sıracıkları. Ama çünkü o pek ölä bilmärdi bu teoriyasını, poeziya teoriyasını. Da o yazardı ölä, ne anda kimär kerä yamb, ne anda horey, da nicä onnar sansın diişärlär biri-birindän, da olmardı ölä düz olsun, gitsin ölä nicä kaymaklı. Su gibi, su gibi kaysın. Su gibi kaysın. Olmardı ölä. Da bän ona birkaç kerä ölä birkaç urok verdim. Çünkü bän işlärdim universitettä, da bu milli fakultetindä, da orada bizdä vardı orada professorlar kultura tarafından, incä sanat tarafından. Da onnarlan sora bän kendim dä bakardım teoriyayı, bu poeziya teoriyasını. Da bän açan çekettim yazmaa, bän şansora bilärdim. Vardı annamam, nicä lääzım olsun. Da bän dä birdän çekettim dooru yazmaa. Ama o genç, işlemedi ölä üüsek orada, te bana razgeldi, nicä bän universitettä işledim. Da dooruttum onu. Hem dä o, ona bän olardım korektor da kimär kerä, zerä o vulkaneşli, da onda kendi dialekti var, gagauz dili. Da lääzımdı onu biraz doorutmaa. Ama gözäl, gözäl yazêr, şıralı yazêr, uygun yazêr. Onun ideyaları pek gözäl, derindän. Fikirleri beendiniz, fikirleri. Beendim da, o, da dostlaştım onunnan, ama ne demää, o bana yamaldı. Bän onunnan ölä bir sansın bir tarafta istärdim durmaa, ama sora dostlaştık, dostlaştık da şindi biz ayırlanamêêrız. O pek gözäl bir, islää bir iş. Bilerim, ani te siz dä dediniz birkaç minut geeri, ani hazırlêêrsınız tiparlamaa kiyat, neredä olacek uşaklara deyni yaratmalar, şiirlär. Angı temaları açıklêêrsınız bu şiirlerdä? Annamadım. Angı temaları bu yaratmalarda? Aha. Te burada te bän okudum. Şindi burası Sabaa türküsü. Burada taa çok natura teması. Nicä göklär, nicä bulutlar, nicä çiçeklär, nicä bizim tarafımız, nicä bizim bucaamız, nesoy bizdä klimat, kış için, yaz için, te bunnar için uşaklara bu temaları. Da isteerim sölemää, ani bu kiyadı açan biz yapacez, şindi sora bän annaştım resimciylän, ani resim edecek, da olacek ölä renkli, gözäl resimli bir kiyat. Olacek, kabuu olacek onun çetin, deyni uşaklara gözäl olsun, yaprakları olacek büük, te bu formatta, te nicä bän göstererim, tölä te kapanacek, açılacek. Büük formatta olacek. Nicä uşaklara taa kolay olsun okumaa. Taa kolay olsun okumaa. Resimci Deçev Grişa, Canabiniz bilersiniz, o işleer burada resim şkolasında, üüreder uşakları. Hem dä taa da bän isteerim annadayım, ani bu hepsi peetlerä var benim bir dostum, kompozitor, yazacek muzıkayı. Da açan biz çıkaracez onu renkli, gagauz hem rus dilindä olacek tekstlär, hem dä koyacez bitkisinä notaları da, türküleri da, kim isteyecek, istärsincä çalsın da, okusun da, üürensin sä. Neçin, zerä var bölä problema bizim, demää, şkolacılara, onnar gagauzça çalmaa türküyü, gagauzça üürenmää peetleri. Familiyası onun Svetlana Kojokar, hep komratlı, hem gagauzka. Bana pek meraklı, açan sizin serbest zamanınız olêr, neylän zanaatlanêrsınız evdä? Resimneersiniz mi, yazêrsınız mı, kiyat mı okêrsınız, ne iş yapêrsınız? Açan bän raatlanêrım, bän okêrım, bän her gün okêrım. Bän okêrım istoriya tarafından kiyatları, okêrım incä zanaat tarafından kiyatları, okêrım rusların klasiklerini, ani yazmışlar, prozasını, peetlerini, poeziyasını. Çünkü bän isteerim kendim üüsää kalkayım rus dilindän. Zerä kimär kerä bän rusça da yazêrım, yapêrım, lääzım redakţiya yapayım rusça, bän lääzım bileyim o dili. Bunu bakêrım, teologiya tarafından okêrım, zerä bizim poeziyamız, o temeli Bibliya, hristian temasından, ruh poeziyası. Bu takım poeziya siirek var bizim Gagauziyada uşaklar için. Da bu proekt her taraftan resimcilärlän, kompozitorlarlan, büük redaktorlarlan, büük korrektorlarlan, tepişi bizä, ani bilmärsek tä Güllü Karanfil ya da Mariya İvanovna Kıpçakta yaşêêr. Kopuşçu. O işleer bizim bilgi merkezimizdä Marıneviçin adına. Çok kerä insan söleer, ani bizim gagauz dilindä az laf, ani etmemiş laf kendi fikirini sölemää. Sizdä ölä bir zanaat, ani hem rus dilindä yazêrsınız, hem dä direkt kär olêr rus dilindä şiirleri gagauz dilindä çevirersiniz ya da geeri. Eter mi sizä gagauz dilindä laf? Eter, neçin etmeer? Bizim dilimiz pek, onun forması pek ölä käämil ölä bir. Biz bileriz, ani bir kökä, gagauz dilin bir lafa, kök lafı, ona varınca beş afiks eklemää. Eklemää da olsun modifikaţiya, türlü-türlü variantlar o lafın. Bizim dilimiz pek gözäl. Bizdä var ikişär vokal. Söledim ki, afiksları var tenisttä. Vokal garmoniyası var. Çok, çok meraklı işlär var. Vokal garmoniyası var. Da bän lääzım... Siirek dillerdä vokal garmoniyası var. Yok herbir dillerdä. Rus dilindä yok vokal garmoniyası. Ama rus dili dä gözäl dil. Onun kendi özellii var. Ama bizim dä dil pek, pek gözäl. Bu bir pek evelki oguzların, uzların dili, neredän gelmiş, nasıl bilmem ne, da etişmiş taa burayı bizä. Da var çok, biz pek ölä kullanmêêrız. Da benim üreem pek ölä kırıklık. Ani gagauzlar buluştuuna, ani iki gagauz, onnar lafetmeerlär gagauzça. Onnara çevir. Neçin zerä bizim şkolamız oturdu. Ama lääzım deyni bizim şkolalarda gitsin 50 proţent gagauz dilindä derslär, predmetlär. Kalanı kalsın rus dilinä, orada da bizim devlet dili rumun dilindä, angıları deyni Var mı sizin bakışınıza görä, çoyu söleer bölä fikir, keşke olsaydı gagauz dilindä okullar, keşke olsaydı. Var mı ölä okulların gelecää? Varınca mı olsun bölä okulun? Gelecää, varınca mı ölä okulun olsun gelecää? Bizim gençlär isteyecek mi ölä okula gitmää? Bän isteerim sölemää, ani bu devletin probleması bir taraftan, hem dä anaların, bobaların probleması ikinci taraftan. Bän sanêrım ölä, ani uşak başçası lääzım olsun stal gagauz dilindä. O uşak, evdä onu üüretmärselär, o üürenecek uşak başçasında. Da o ana-bobayı üüredecek. Soracı birinci, dördüncü klasadan hepsi predmetlär lääzım genä gitsinnär gagauz dilindä, da o uşak olsun gagauz. A soracı beşinci, taa ötää, yarı-yarı olsun, kalsın gagauz dili, nesoysa predmetlär, nesoysa kalsın orada 20 proţent, bekim, rus, 20 proţent rus dilindä, deyni onu da lääzım bilmää, rus dili kaybetmeyecek bizim taraftan. Hem dä taa oradan nesoy, taa bu devlet dili. Sizin çok yaratmalarınızı biz işittik. Önünüzdä göreyim, taa var çok yaratmalar, angılarını siz isteersiniz bizä büün okumaa. Taa bir yaratma genä Georgiy Topalın yaratmalarından, angısını siz redaktor işini yaptınız. Bizä buyurun okuyunuz. Te var bir yaratma, Güneşli güncääz. Onu Georgiy yazdı, onu Georgiy çevirdi. Da, nicä biz söledik, ani bän dä aldım pay redaktorluktan, ama hem bitki Marinoglu Todor. Da te ondan sora şindi canımız sesleer. Bilmeerim, bekim gagauzlar bilmeerlär, naşey bu kuu kuşu. Kuu kuşu rusça demää лебедь. Da, siirek bunu biz kullanêrız. Saçak kuşu, rusça demää воробей. Biz bileriz başka kuşları da, kara kuş da, nesoy taa var. Ama te burada bu var. Üzlän kuu, biyaz renktä, bak, göldä üzerlär. Şen onnar indi göktän can sevindirerlär. Süüt aacı suya iiler, yapraklar nemnerlär. Ilıca lüzgär eser, hayırlar enserlär. Gür ördek seslerinä çok mayıl olêrız, Allahın gözelliinä durmayca şaşêrız. Gözäl, gözäl laflar. Ama bana bölä bir şey meraklı. Zor mu bölä şiirleri redaktor işini yapmaa? Zor, bän sanêrım, lääzım çok işlemää. Bakın, nicä şiir olêr halizdän, ker nesoy da olarsa te yazarsan büük insannara. Yazêrsın, düşünersin, redakţiyaya birkaç kerä da soracı çıkêr üzä kiyat da okusunnar. Ama uşaklara deyni yazmaa, yazêrsın nicä büüklerä, ama hem taa da islää lääzım yazasın. Uşaklar bekim manasını, bekim onnar ölä pek annamayaceklar, ama onnar görerlär melodikayı, da onnar açan okuyêrlar, onnar sansın onnarın içindä bir çancaz sesi çıkêr. Da onnar lääzım beensinnär. Not koyêrlar büüklär, ama sevinerlär uşaklar. Annadım. Kimsä yardım eder bu tekstleri kompyuterä geçirmää, osa da onnarı Georgiy kendisi mi geçirer? Georgiy dä geçirer, ama sora biz çünkü yapêrız redakţiya, benim var dostlarım, var Andrey Mutkoglu, o bilgi merkezindä, Maruneviçin adında, işleer. Benim var bir torunum burada, diil torunum, ama nepotum. Yaşêêr burada, o da becerer kompyuter, Mihail Furtuna. O da yardım eder. Da açan lääzım diiştirmää, çıkarmaa bişey, bän giderim onnara, da onnar bana yardım ederlär, diiştirer, olêr dört redakţiya, lääzım dört kerä geçiräsin enidän kompyuterdän, enidän onu geçiräsin printerdan, da genä göräsin, da genä getiräsin redaktora, genä veräsin korektorun elinä, da korektor görsün herbir bukvayı burada. Zor iş bu. Da, benim dostlarım bana yardım eder. Var sponsorlar da, ani yardım ederlär. Şindi ne zaman niyetinizdä var çıkarmaa bu kiyadı? Allahın yardımınnan isteerim te şindi oktäbrdä bitirmää bu resimneri, bitirmää bu kompozitorun işlerini. Da bän sanêrım, ani noyabrda, dekabrin çeketmesindä çıksın üzä, da açan gelecek bizim yortumuz, bizim avtonomiyanın yortusu dekabrda 23-ündä, biz, olsun neylän bu yortuyu geçirmää, olsun sevinmäk. Dekabrın 23-ündä o zaman bekleriz sizin eni kolveriminizi, Georgiy Topalın. Çaararsanız. Bizim programamız etişer sonuna. Bizdä bölä bir adet var. Biz herbir musaafirimizä sorêrız birkaç soruş Marsel Prustun listesindän, soruş listesindän. O fransız bir yazıcısı, yazıcı Marsel Prust. Onun soruşlarından bir-iki soruş sizä soracam. Buyurun. Siz insannardan ne hepsindän çok seversiniz? Bän en çok severim onnarda, onnar olsun, onnarın üreyi açık, onnar yapsınnar iilik diil anılmak için, ama ölä bütün ürektän yapsınnar iilik dolayı insana. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz insannara? Nicä? Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Prost etmeyecäm. Bizim zamanda mı? Ne, insanda ne prost edämeyeceniz? Bendä yok bölä, hem dä yok nicä olsun da. Neçin zerä insan, herbir insan yanılêr. Hayvan o dört ayaklan genä sürçer, ama biz iki ayaklan da köstekleneriz. Köstekleneriz dä yapêrız, naşı istemeeriz, onu yapêrız. Da bendä ölä prinţiplar, ani lääzım afetmää insanı, da olmamaa onnara bir sudya, olmamaa onnara, cezalamamaa onnarı. Neçin zerä insan yanılêr. Da açan biz ne kadar taa tez biz onnarı afedecez, iilik yapacez onnara, iilik yapacez kendimizä dä. Da bizim içimizdä bu aykırı kara işlär durmasınnar. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet, kısmet bu büük bir iş. Kısmet gitmää Allahın yazılarınnan barabar. Lääzım bilmää Allahın sıracıklarını, onun yazılarını, onun gözäl prinţiplarını, onun gözäl kanonnarını da kullanmaa, da o zaman biz kısmetli olacez. Neçin zerä biz kendi fikirimizdän çok gidecez yannış yollardan, ama Allahın fikirindän, onun yazılarından biz gidecez dooru yoldan, gözäl yoldan. Da hem bizim yaşamamıza sevinecek hem Allah, hem dä insannar. Bu bir büük kısmet, Allahlan lääzım baalantı tutmaa. Ne en sevdii imeeniz? İmek. Ne imeyi seversiniz imää? Aha, imeyi. Bän taa çok kullanêrım vegetarianstvoyu. Da neçin zerä ihtärlar lääzım taa ilin bir şey imäk olsun. Bir taraftan, başka taraftan o imeklär hepsi, nicä demää, olsun, ilaçlasın bizi. İlaçlasın bizim güüdemizä, fayda olsun. Var nicä imää kaurulmuş yaanı, tuzlu, yakıcı. O kim nicä beener. Ama bän sanêrım, ani bu kaurulmuş yaanı, şaşlıklar tütün içindä. Onnar, bekim var nicä ne zaman imää, ama sık onnara düşmeer. Siz taa çok eşillik, zarzavat, meyva, ölä işlär. Taa çok, taa çok eşillik, taa çok booday tarafından naşı var. Da her türlü krupa, nicä deeriz rusça. Onnar çok fayda vererlär. Annadım. Hem bir bitki soruşumuz, sizin için Allah nedir? Sizä deyni Allah ne o? Kim o? O bizim yaradıcımız, o bizim kurtarıcımız, o bizim doktorumuz, ilaçlêêr bizi, o bizi koruêr, o bizi afeder, o bizi, biz onun uşaklarıyız. Biz onun uşaklarıyız. O kurdu bütün dünneyi, bütün kosmosu, kurdu gökü, eri bizi, da o bizi koruêr. Da o oldu kurban, deyni biz olmaa onun tarafına. Saa olun. Te bu takım. İvan Nikolaeviç, saa olun, ani büün geldiniz, bizimnän pay aldınız bizim programamızda. Okudunuz bizä kendi redaktor işledii yaratmaları, angısını yazmış Georgiy Topal. Elinizdä bir kiyat görerim. Ne kiyadı o? Bu kiyat, biz söledik, ani var mı çok laf gagauz dilindä. Yaradılış, bu Bibliyanın ilk kiyadı, Bıtiye, rusça deerlär ona. Da çevirmişlär onu gagauz dilinä. Bu gösterer, ani gagauzlarda var çok, çok laf, sözlük geniş, da yakışêr nicä çevirmää deerin ideyaları, prinţipleri, ani var Bibliyanın yazılarında. Allah bu cenabinizä buyurmuş olsun, baaşış. Saa olun, mutlakaa okuyacam. Görecäm, nelär, nasıl deerin laflar burada yazêr. Bän inanêrım, ani bu halizdän nasıl dediniz. Siz dä saa olun, ani büün geldiniz. Çok saa olun. Bakmadınız zaametinizä, braktınız kendi işinizi, gücünüzü da aldınız bizim programamızda pay. Saa olunuz. Bän sanêrım, ani biz taa bir, diil bir sıra bu studiyada görüşecez sizinnän. Çok saa olun, ani çaarmışınız. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Efirdä büük Alıylan lafedelim programamızdı. Saa olun, ani bizimnändiniz, kalın saalıcaklan.